Đây. Ôi, mệt quá đấy. Cảm ơn nhé. Mưn ta dee, mưn ta dee tu lan ka. Mưn mà chắc, pây chắc, mí hăn mưn. Mình đã về. Pây ni, cá nẩy mà nẳng. Pây ni mà nẳng, thòng căn mưn tin ki mưn ba ti yo pa te. Khảu cá nẩy mà nẳng. Ka mà ko jo ka mà, ya ti. Khửn mưn ba ti. Nhất tao ko thòng căn mưn ka mà ni. Hun a, hun a, hun a. Cá tỉ pây, cá tỉ pây, cá tỉ pây. Au cò tắng nẩy pây. Au cò tắng kheo nẩy pây, au cò tắng kheo nẩy pây. Tôi dùng đầy luôn đúng không anh? Au mà khảu. Mí mì. Cháu bây, cá nẩy mí lác cả, mí lác cả. Mưn khỏe hơn mấy mạng đấy. Hả? Hả? Cá nẩy cháu công an này cân đầy luôn. Tang rau sang, tang rau sang. Mưn wifi khỏe hơn dùng mạng. Sẽ hát cái nào nào. Là thì không dùng wifi là nặng hơn hẳn này là. Xin mi nào, mi bô mi yam. Để cái thứ lén tinh, tinh tăng đảy mí? Nắm đảy mí? Tháo nòm hâu, tháo nòm hâu mí chử đấy tháo nòm à? Tháo nòm thì là, có tháo nòm thì nó. Ờ, đấy tháo nòm thì chẳng ai đấy là bây giờ à? Cắm bây giờ là một nhúc nhúc. Ôn ẹn mí tăng ôn ẹn này, bây giờ đây là nả, chăn nả, cứ nặng nả. Thì đó, cái đó. Nè, nè, nè. Quá mà tỉ, quá mà tỉ. Đây nha. Hả? Có cái tiền như các hai đứa nó kia kia tụi nó. Thằng kia nan quá. Bà ông đi tháo rồi mới ông. Ông cứ kia nát thấp nát phạt. Bị nát nát. Chử á. Mà nẩy, ăn nẩy pền cá tỉ lô. Mì cá tỉ lô. Kì ngán này mí mà tỉ ta. Mà nẩy vậy. Phải không à, mà nẩy. Mà nẩy hàng cua mốt. Cắn thịt đáy đóng. Iya, dapai. Iya, na deu ma lơ to na ya ki ơi, sư ơi. Iya, na sing chi na ki ơi, yo na yo ki ơi. Ngô Thịnh bà sẽ dễ mới sing ngô ơi. Mà nẩy, mà hàng cua bơ, mà nẩy à, mà hàng cua mốt bơ, tê noọng à. Bơ này bà sĩ, bơ này nương một xíu với cái này à nè. Bơ này nương một xíu với cái này nè bà. Không đã đi chín đâu, không mà đi với cái này đã, không đã đi chín đâu. Nó cái áo bánh này là bà, nè. Nẳng kì á, nẳng kì á. Nẳng tại sao đấy? Nẳng luôn, tại sao? Nẳng tại sao? Ta lei khảu nả thom bơ. Ta lei khảu nả thom kun. Iya, na ko ăn na chăn sao ơi, sơ la lặp mười ơi. Ôi, đã mà thâng á? Em mà thâng á lu? Mà thâng mầu lei mơ, mà thâng nẳng. Mầu á lu? Mầu á, mà sam kỉ chẻn mầu dá. Em mà thâng nẳng ni mà mầu bơ ne. Hả? Hả kỉ chẻn mầu. Ôi. Mà sam kỉ chẻn mầu dá. Nè, cái nào ngòi đen nhỉ? Mì đen. Mì đen. Mì đen. Bóng máy nè. Ôi, ban, ôi, ban. Chăm con đi nhà về, tổng. Và đi. Thôi à bạn. Đây rồi. Iya, na dak kêu na tak ơi, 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 na dak pai ơi. Ngang wa. Ôi, sao ngỏ ta kin mí khôm à. Mí khôm à, kin mí khôm, mí khôm, mí khôm. Mí khôm, mí khôm nhắm à. Ô, kin nhắm à. Ba na. Em đâu cái này. Kin nặm pây a lui. Này này đâu vậy. Cái này này. Para mi si thuổn dá la. La wa ya. Thuổn dá ko ne toi ne. Sao mình chỉ chén nhanh nhanh tới. Mà, mà, mà pây. Hả? Nè, nè, ê, lei bak. Tất cả phải nấu không? Có chén nữa thì lấy luôn ấy. Lăng mí nhẳm ơ. Ờ, lăng mí nhẳm lẩu đây. Vằn nẩy mí đảy phép nhẳm, năm nay tôi mới biết bàn, mí hẩư phép đấy. Tôi đang vạ sang căng con đấy á. Ăn va miếng, va miếng đấy. Bố mèo ăn hỏng mặt đấy cơ. Ia na kon au la ma kau ơi, lo la ma vai lơi. Nang ngô bông ai nê tŏk. Ăn hẳn bưng đi tê. Khai mí oóc nê. Hả, cắt ta từ lướt pây lẹo dá. Mí chử. Mí oóc được pok cái này nữa mà. Ăn nẩy, cái này, cái này lồng pây chắng oóc. Thằng ham cháy phải này chính. Em đi nhầm, em có bị bảo á. Nhiều bảo lên đây bảo. Được cái thì cái kìa. Cái chắc là mí kem đấy, pền đây đấy dá. Ia, sai mai. Ia, na sa yang le nang tau a tha le, ai kon kin. Ia, na kon ba na sau lo ke, ai nyo la sau la yo. Bảo là hên luôn. Nó có hên luôn. Khẩu vạ là hết dư đương. Pây mà đi xả dáng sửa ti tâm à, xả dáng nhằng mân lê giải ha mân pền tít à. Xả dáng sửa ti tâm. Cái nó mi nằm ba mi, nó còn nằm ba mi. Cái tỉ bài. Pây mà. Gà tay mân kia mân tăng lăng, mân kia mi hăn đảy. Ia na sa ya le do ti ya tam bơi sa ju. Ia na ting phan na luk nai ơi, na sen nai lui. Khẩu trang một tỷ à? Mân tên tôi lộn nói mà. Mân khửn bé hả? Ừ, nè. Phạt phen ra. Ni mi k'o ni. Ia na song de ba to sai ơi, kin ma de sai ơi. Ati na lai nam de ba de sa de ya. Pây mà. Laa khem to sang soo phiam đảy mí, soo phiam đảy mí, kin nẩy lầu à. Kin wai? Ăn nẩy mà. Kin à, kin wai? Kin à, kin à, koi vạ. Mà lơi, mà kin nả. Anh ăn mua gì hả? Anh ăn mua gì hả? 那一下我上这个开一张那个的。Chắn hơn rồi, chắn hơn rồi. Chắn hơn rồi, có qua. Nó câu đó đây. Trên sân khấu ba đi hẳn rồi. Bóc này, bóc thì là bóc, thì anh bóc. Lên sân khấu này mà, bạn đi. Lại gần đây. Lại gần đây. Mà dá ne, ô. Ih noọng mi vạ da nan dau à, ih noọng mi da vạ pa nan ni dau. Mi vạ, ya, khen tuan mi vạ, ya, vạ, kang e. Ô, mi se, ya, ô, sang e, sang pền nẩy ka. Wa da ni. Ai, mi lau. Hả? Ô, la ki, sang pền nẩy ka. Lầu ni mi chữ ni, mi chữ ni Long Sing vạ. Chữ Long, Long Sing, Long Sing, ka me ta ka la. Ê, không có đâu. Không có nhỉ? Năm Long này không nghe, Long này. Cũng đảy, cũng đảy. Cái này phải không quên, không có thằng nào. Thằng xin cái này chè, cái cà phê nó hụt hơn bao nhiêu thế? Xin này hơn. Nấu hết đông mát cho. Ni ma nau. Đông mát vào đây. Hảo cái này. Ih mau tải hút, ta sa lu phong có khổ một jing hút, ih mau quên một tấm hút. Ngô, bà phong có thái ngô hải. Ih, bà, ta ngô này, alo ngô này. Ngô à, tải hút, chắn tải hút, alo ngô à, ngô à, nè. Ngô. Mà, mà đi. Cái tải này, cái này sau lòng nè, gắn tôi là mini bà đèo à, quả hả, cái này là ăn xong rồi là bao. Dùng đấy nè, mi là Lời nói. Ai hứng in nào? Ai hứng in. Ai hứng in. Thì ơi, cô bảo cái đấy là tôi tẹt kèm nó đi ra. Thì nó mới là nên phải giáo đây rồi. Cái gì cũng tôi tẹt kèm nó đấy. Ủa, đi nem ngộ, cứ đi tẹt con của tôi này, cứ ngộ. Bản, bản. Ba cái người mà ý, cái này đang để cái mới sợ cơ, ăn ba lớn mà tiêu cũng mất vấn đề ý mà, miu cái em tinh tiêu bên đó lại đây em gặp được mấy ngô lại. Ngon na, yo, yo, mi hăn tăk tuai, tăk hăn tuai nẩy. Tăk tuai nẩy ba jai lai, mi ti ma tăk, mi ti tai. Mi de tăk seng, tăk seng, mi kơ na, mi tăk tuai, mi de tăk tuai, mi de pét pác, ta sin mi hăn de sen. Cái bọn sung yai ni, cái Dú lăng. Pét pác, ăn kon, tin bu, ăn ya. Ăn ma, tin bu kai, tin bu. Cái đấy không có chảy cái không? Ăn cái tô bi không? Hăn lẹo này. Nè. Một trang Ia na sa chen lun nang a rai ơi, lau peng. Ia na chen to ra chen po ơi, pai lau un mi pơi. Ia na ja tem lo sa pia to ơi, lau peng. Ia na po se la ta deng ơi, lo la ta deng ơi. Nang wa nai. Nang wa nai ne. Ia na pai mơ thăm ka na bu ơi, sơ koi. Ia na pha su na thăm nang ơi, lo ra thăm ka bu ơi. Bang sima bang âu ăn sima bang sima. Ăn nang bu mân mà dá. Ni to tang na. Lak mân na mân na ni gep ma be. Ia lau teo. Ia na kan bu lo po sia kan bơi lau teo. Ia na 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 ma po sia khai la mu ki sơi. Ia na đài la lơ phải cô la ơi, kinh ngột. Ia na khai bok la teo wa ơi, đài la teo wa ơi. Bắt đầu nói cái giờ đây. Ia na loi. Ia na ta hơi đơ đơ mi a chu ơi, na loi. Chị này mà thẳng nha. Năng năng mà. Tiến Thanh mà thâng nè. Không phải nữa, không phải, không phải. Giờ cái máy, cái này máy super lát lát bảo à? Giờ ăn cái này máy. Mân hăn lăng. Yên wisang ok paka ta hô ba me. Ba hi bi kan. Ko ba hi ka jo hi ka no mi si. Ka no na. Ka mân na le. Sa ja. Sa ja la tan sama sama. Ai kam pa. Mau semi kayu munai lah. Mô si mi ka yôk mưn ai lo.